Hakuhosha nawu nindi, Wanta wa mwiwulu ni wa hamaseki wejima anawunyinki. Dichi yenu mwakelishi atumbanji mu nyunza yejima, mwakayijimiki mwijina da Tata, ni da Mwana, ni da Spiritu Wajila. Mwakayitañishi kulonda ahembi yuma yejima yinayilejenu. Tiyenu, ami nidi nenu mafuku ejima ni kwakakumina nyaka. Eña tata. Adi ñahi lelu mwani? Iye chonu mwani. Mwani. Enu mudi ñahi? Mwani nidi chachiwahi tata. Okay. Chuma chamuzañalu kuhanjeka. Chachiwahi tata. Neyi eni Zambia. Eña mwani. Natiyaña kuwaha kuhanjeka na antaña jetu eni Zambia, muloña neyi chimwatuleja denu akulumpi nenu, maana nawakwenu. Dimu tata. Indi mwani? Dimu mwani. Maana nawakwenu, eña mwani. Kudi mazu inakuhita nakwihula antaña jetu eni Zambia kulonda kudizila ku maana, nafwili ndizili ku maana kudi enu nawa. Inakwihula nami neyi chekala yuma munakwenda munjila, kuwana munakwenda kuYambeji. Mudi kwiji na katukutuku ninenu neyi chinakwenda ami na katukutuku chochenichi. Kuwana ntaña yetu mwini Zambia nadimbuki dehi na Honda, mutu wunabaluki, nashali ona ikunku ya mpinji 10, 10 minutes, yena nakukeña kufwa, eña mwani. Dichi kumutala diyi ona mukwenzi weya ampembi yenu kwitala, ona mwadiña nakukeña. Nkumininaku cheñi mwatiyili nawu aha nenki anyana mavumu mukala munu muMayeñu. Yena nadimbuki dehi nakukeña kufwa. Ona muntu nani yuma yinakoñi neyi neli wujila, nenki anyana mavumu. Nkumininaku cheñi chamuchisatu, yena wovwahilaña anvwali jindiku. Wekala mwana wamachinchi. Dichi neyi mukumuwana munamwidikili, ona muntu neyi wukufwa najina nshidi jindi, wukuya kudi Nzambi indi wukuya muñehena? Neyi mukutoñojoka kwambala. Wukufwa na nshidi jindi. Eña mwani, weya dehi, wela dehi wujila, nawa yena wovwahilaña anvwaliku. Neyi wukufwa, ona muntu watela ayi kudi Nzambi indi ayi muñehena kulonda amubabeshi? So tata, oyi question tata, you can't judge. Eña mwani. Do not judge. Okay. Eyi wunamumoni hohu ona muntu, chiweluka welaña nshidi. Kudi eyi wunakumona neyi welaña nshidi, welili ñana muntu wakufwa. Dichi don't judge neyi wunakuya muñehena. You are not the God to judge. Dichi neyi enu mukumuwana, enu ona muntu, mukufwila mumukwashi kutahindi mukufwila mumushiyi adifwili? You have to help, tata, kumukwasha. You have to help him. Eña mwani. Dichi dinu, neyi chunamuwani denu iwu muntu, echu chunakufwila nechu chumukwashi, chikufwayi ayi muñehena indi ayi kudi Nzambi? Eña munahoshi nenu kumusompesha nehi, ilaña munakufwila mumukwashi kulonda ayi kwiluña dadiwahi indi mukeña ayi kwiluña datama? Tata, oho hadi yuma yiyedi munakulonda, hadi yuma yiñahi? Yiyedi. Yiyedi mwani. There is a physically help and spiritually there. Eña mwani. Ichenu, chuma chidi muna, chunakeña chumukwashi, muloña mudi 10 minutes. Neyi chukutala hohu ku physical wukufwa mudi 10 minutes. Hela chukumufundisha kuChitokoloki, wukufwila hanka, hanjila, indi mwani? Okay. Hela neyi chukumutwala kuYambeji, wukufwila hanka, hanjila. Dichi chayinu mpinji chunakufwila chumukwashi kunka, ku spiritu, muloña neyi nafwi, ayi kwiluña danka, dadiwahi, indi mwani? Okay. Dichi chukumukwasha ñahi ona muntu? I don't know, 'cause, you know, how do you help? Because ona muntu na Honda kufwa unu hana. Eña mwani. Wudi hanjila unu hana. Diyi mazu inakwihula. Spiritual unu, how do you help? And how? Okay. Diyi mazu inakwihula enu anvwali. Enu mukufwila mumukwashi nenu di? Muloña chuneluki nechu kweseka na nloñeshelu ya Nzambi, kudi maluña añahi? Ayedi. Neyi muntu nafwi, natweshi kuya mwiwulu kudi Nzambi hela natweshi kuya muñehena, kudi maluña ayedi. Dichi iwu muntu wunsahu windi chudi nawu, chunamusompeshi wanyi. Echu chunakutala hohu yilwilu yindi namwekeshi hatoka neyi munahoshi mukanda wa Nzambi. Neyi muntu wukufwa henohu neli yuma ya nshidi, watela kuya kudi Nzambi indi muñehena? Kweseka na mukanda, bayi kweseka na yitoñojoka. Yes, na mukanda tata. You are not the judge because eyi wunakwenda hohu, wunakwenda, ona muntu naholoki. Eyi wamona hohu na mesu ona muntu wunanshidi. How do you know? Indi neyi welili ona muntu repentance? How do you repented? Do you know how? Eña mwani. Di hana afumi. Mpinji yejima neyi kudi kuhosha chiña kutiya kunafumi mazu. Nahani real. Yes. Neyi ichi tunakushakama munu muMayeñu, iwu mukwenzi hichivumbi, iwu mukwenzi hikombi, wunsahu windi wudi hatoka, wunsahu wakumwekesha kubalumuka mukuhanda kwindi kosi. Indi mwani? Dichi munamwidikili ona muntu neli ñahi, nadimbuki dehi na Honda nakufwa. Chukumukwasha ñahi kulonda ayi kudi Nzambi? Yes, tata, eyi munakwenda, ona muntu tata, you don't know. Repentance nde kunu kamwendi, bayi eyi wanyi. Eyi wunamumona hohu, eyi witness hana, but you are not a witness how the person repented. Eña mwani. Dichi mu mukanda wa, tiyenu mwani, mu mukanda wa Ñalija chapter 5, kudi mazu ichi atañaña anachindi yuma yakakañesha antu kwiñila mu wanta wa Nzambi. Dichi neyi chukuzatisha mukanda wa Nzambi, nanomu munahoshi Nzambi. Hichunakusompeshaku. Kusompesha anachukanishi wanyi mu mukanda wa Nzambi, anachuleji kusompesha chaloña. Bayi kusompesha chaluwaku. Kusompesha chaluwa chidi neyi nikwinza kudenu nami, eyi tata wunakuya mu Ngehena. Ilaña mukwiluka, oyu yuma yinakutena ni Nzambi kutwala mu Ngehena nehi. Nayisompeshi chaloña wanyi. Natela kuzatisha, eyi tata kwesekana mukanda wa Nzambi anasoneki, munatiyi chamu chinambuli. Yes. Neyi nikwinza kudenu nami, tata enu mwatama. Chakubula kuzatisha mukanda wa Nzambi, nikwiji neyi nikuhosha nami, enu mwani mwatama mudi wamuwahi. Owu nakuzatisha nshimbi yanyi, yanami aweni, ndi mwani. Kuloña kwanami aweni. Ilaña neyi nikwinza kudenu nami tata, chuma chimuneli, kwesekana mukanda wa Nzambi anachikanishi. Anachikanishi. Nayisompeshi munu ijila. Nakuzatisha mukanda wanyi? Wa Nzambi. Ndichi mudi aÑalija nawu, neli kwanu ataña aLunda. Nawu nyidimu ya chisemwa cha Eseki hiyakuyambaku, diyeni. Wujila, wuzondu wa mumuchima, kufwila yatama, kupesha, kupanda, kuhelañana, kuzuña, ichima, madombu, kukwela kwenu, kudambola, kwitiya nsañu yaheña, lwisu, kusheta, yisela yatama, ni yuma yidi neyi iyi, yeniyi nikuyileja, munayilejeli dehi nami, antu akwila mwenimu, yamba kaswana wanta wa Nzambi. It's true. Ndichi yuma yanachindu, ndi yuma yinadiwaniki dehi mukwetu tunakufwila kukwasha. Yuma yanachuleji nami neyi muntu wukwila wujila, wukwinkanya nakambala mavumu, neyi wukufwa, nateli kuya mwiwulu. Kwesekana mazu tunatañi, hakuya mwoku ndi mwani. Muloña wudi dehi na muloña kudi nyi? Kudi Nzambi. Indi mwani. Hashanta, hashanta. E mwani. Ndichi dinu, ami nayuleña nami, neyi mukumuwana, enu mukumukwasha nindi kulonda ayi kudi Nzambi. Yeah, tata, you see, your question, this question is big. E mwani. Because wudi hanjila. No, no. Yeah, it is Islam. Are you helping that person spiritually? Spiritually, mwani. Let's focus on spiritual help. Okay. So, e mwani, that then, how can we help, so this already person? Tata, so far, tata, you are wrong, because muntu tachi touch you as a person. First help the person physically before you help spiritually. Okay. How can we help? But if you go, tata, you are wrong. E mwani. You are not there. All right. You are not a man of God. How can we help him physically? 10 minutes, he's dying. Physically, because he's there, he's dying now. E mwani, how can we help him physically? In your case, yes, how would you help him? Tata, I take this person to the hospital. But 10 minutes from the junction to the hospital, this person will not reach. Take, tata, take. How do you know that will not reach? How do you know? Now he's dying. Ndichi neyi tumusenda kushika hanjila afwa ni kufwa. Tunamukwasha ñahi? You have helped that other person. Ndichi neyi, okay, mwani? Yes, you have helped the person. Ndichi neyi tunamukwashi mwani. Good. Ndichi neyi ona muntu nafwi mudi 10 minutes. Wukuya kudi? Tata, it's God to judge, not you. No, it's the Bible. Yes, no, no, no. Nzambi nakusompesha, yes, tata, ilaña nachuleja muna kusompesha, kumukanda. Tata, you see, tata, look, the book, my brother. E mwani. This book was written. E mwani. You see, by people, inspired by God. E mwani. Do you understand that? By the Holy Spirit of God, written by people. So that this book, the very, you are reading of, this is in the New Testament. E mwani. These are letters of Saint Paul. You know, that's Ephesians, is it? This is Galatians. Galatians. Eña mwani. Saint Paul to Galatians, isn't it? Galatians chapter 5. That's Saint Paul who wrote that. Yes, Paul wrote this letter. To those now. So that, look now, this, if you go say the same that this Bible, you see, Bible is wide. Yes, the Bible is wide. It's wide. But there's a message that the Bible presents to you and I that we can bring to other people. Okay, listen. So that they don't go to hell, they go to heaven. I'll give you that example. I'll give you example. Eña mwani, chimunatiyi, iwu tata nakañanyi kushimuna nsañu yayiwahi kudi muntu wunakukeña kufwa chalufuchi lufuchi. Neseki kumukonkomwena, kulonda atweshi kumushimwina iwu ntaña yetu mwini Zambia, wunadimbuki na katukutuku wunakukeña kufwa mudi ikunku ya mpinji 10, yena nakañanyi kumuleja nsañu yayiwahi. Nakuhosha nindi, dichi neyi wukumukwasha neyidi, dichi neyi wukumukwasha neyidi. Chinakulumbulula nawu yena nsañu yayiwahi hayilukaku. Muloña neyi wadiña wayiluka, wadi kushindamena hakumukwasha iwu muntu, wadi kufwila amukwashi kuspiritu, muloña neluki nindi wudi nakufwa, hela neyi wukweseka kumutemwishila kuchipatela wunakufwa. Dichi yitoñojoka yinamwekesha yakumwekesha nawu hiyayiluka kwawu nsañu yayiwahiku. Eña mwani. What happened is, I think this is from the gospel. Okay. Now, this person who was going, I think I saw you quote, who was going. Eña mwani. Then from there now, that person was dying now there. Eña mwani. Then the other people, they left. The other people there until this man came. Are you able to quote that one? Yes, I know the story of the Samaritan. Good. That's what I'm giving. Yes. Now from there. Now, see, was that person, was he a sinner? That person who was dying there, was he a sinner? The person who was dying. Yeah, who was dying. Scripture says he was found almost dead. He was beaten. He was a sinner according to the Bible. Because everyone is a sinner. So look now, did that person which said, "Oh no, let me start preaching about this man before," what was the first step he took? Yes, he was helped physically. What was the first step? Good. He was helped physically. Just there. That is true. Eña mwani. That's the thing. Eña mwani. And from then, when he came to the hospital, what happened now there? But that has a spiritual implication. Even if you've quoted it, that has a spiritual implication. This is a picture of Jesus who came to help us who are wounded by sin. Yes. We are wounded by robbers, which is sin. Sin has wounded all of us. That is why we are talking about fornication, we are talking about stealing, we are talking about disobeying parents, which this person has committed. Now Jesus comes to help this person so that as to give them life in a picture of the Samaritan. The Good Samaritan is a picture of Jesus. Okay. Whereas the Pharisees, this is a picture of those people who have failed to help people spiritually so as to attain salvation. So the focus, even if the picture seems to be like physical help, but it has a spiritual implication, which I'm talking about right now. But so to you, you say that one, there was no physical help there. According to the story. According to you, to you, to you. No, I'm trying to understand what you are getting at. Eña mwani. Dichi muniyi nsañu ya kaSamaria muwahi na kaFariseo, Mwanta Yesu wudi nakufwila kutañishila muyuma yakuspiritu. Wejima wetu, anachukatishi, anachweti, anachushi ichu nachikeki chakubula kudikwasha. This person was helpless. Eña mwani. Dichi kaLevi nawu chamumweni hakumutondolela. Ilaña kaSamaria muwahi wayileña munjila chamumweni hakumutiyila luwi ni nka ni wushona. Hakumutotomona, hakumushakanya makindi, hakumuchwala kwakama anyenyi. Chinakutiyakana mwani? Hakufweta ni mali. Chachiwahi. Ilaña iwu mwevulu mudi antu ayedi. Chinakutiyakana mwani? Kudi iwu watachi namushiyi. Iwu wamuchiyedi nenzi nakumukwasha. Iwu wamuchiyedi anakutena mwevulu wa Mwanta Yesu. Chidi neyi chachuwani ni etu, tudi dehi antu anambuki na Nzambi akadi mwakudikwashila. Neyi iwu muntu inahani mwevulu nakukeña kufwa. Dichi dinu tukumukwasha ñahi iwu muntu kulonda yena wumi windi wili ñahi, wamwinewu ayi kudinyi? Kudi Nzambi. Mwanta Yesu diyi wunekali mwevulu wawuwahi wa kaSamaria muwahi wunenzi nakuchukokweja, nachufweteli ni kuchufwetela. Neyi chamufweteleliyi ona mukwenzi kuna kwakukama. Nachufweteli muloña wetu wanka wanshidi. Kulonda etu chitukumukuhwelela yena netu nachufweteli, chitweshi kumwenamu wamwinu wanyi? Wa Nzambi. Eña mwani. Dichi diyawa mazu kunalumbulukiluku. Kusekela kuti that what you explained, that it is true. In fact, that every from the Bible, that whatever says, it has got two things there. Mwani. Spiritual and whatever physical is there. Whatever just said there. So that we come to the picture that said there. Dichi tata kuna, ona muntu wese, ona muntu wakufwa tata kuna. This first that ona muntu mukwashi physically. After that, then we come now spiritually. Now, if muntu wachina kuna, ona muntu is dying there, you know the sins of ona muntu, neyi chukule muntu wamwene, this is sins. Iwu muntu wekala mani wekala mukanshidi wejima. So you put yourself, because you are a person, yeah, chukula kwenda hona. A person, just like that. Ona muntu does not know you because ona kufwa hana lukwanyi, ona kumukwasha. Eña mwani. Ona katana. Dichi unu hena hana. Dichi unu iwu muntu ona kudoka ho. Kuya kuna kujana hakufwa hana. Dichi unu tata, watela kumulombela muntu. Pray for that person. Mulombeli. Mulombeli ku. Yes, mulombeli. Ona shu kumulombela ku tata kuna. Ona Nzambi na ngoma chetete, Nzambi iwu muntu mukole. Then God forgive this person who was doing all this. I was trying to mukwasha physically. Because physically, that nehandula muntu, that's why we sit, as you are sitting like this. Eña mwani. Chukushika muntu. Tata, tala unu, eyi. Eña mwani. Yuma yuwe, yuna adiña kwilaha yatama je muna kuchinda fuma gashira. Mawujila mankaho jejima ja wulo, jejima jatama, jejima jivulushina. Eña mwani. Nanga chula kukwashila kunu. Tiacho kuleji unu. Then from there, ona muntu ati imukwasha kuna watela muntu ona mwende hana unu. Then I could even repent you. So like that. Ona muntu ati mulenga muna mwamweni. Ona hande unu kuna. Ilaña unu from there tata. Ya unu takula muntu ati, I think you, ona muntu akufwa kuna just pray. And to God said, me as a witness, I saw this person was doing adultery or fornication, drunkenness, or, you see, witchcraft or whatever, all those things there, Nzambi Tata mwanakeni muntu kufwa mwanakeni. Tata God himself is coming to judge now there. Not yourself that judge, no. Mungu wela ngishi. Namoni kufwa kuda, go to hell. Eña mwani. Thank you. Nati mukuhosha kwenenu, enu mukumukwashaku, mukumulombelelaku, nkumininaku. Because he's dying, he's dying. Mukumulombelela kudi Nzambi kulonda nshidi jindi eli ñahi? Amwanakeni. Amwanakeni. Muloña that's what you should remember. God forgive. Mukumulombelela dinenu nshidi jindi amwanakeni tata. Mwani. Chuma chinaletesha mutoñojoki kumulombela kulonda nshidi. Tata, everyone is a sinner. Even you and me, we are sinners. Dimu mwani, china, dimu mwani. Nami chumanyi chinaleteshi mutoñojoki nenu mumulombeli kulonda Nzambi nshidi jindi amwanakeni. Tata, always now, let us pray for people, whether in health or in death. Let's pray for them. Pray so that God also, that we pray that even though we pray for the deceased, we pray for the sick, we pray for everyone. Amen, tata. As a Christian. Eña mwani. Komana etu antu anu amaseki, tudi nañovu yakulombela antu kulonda nshidi jawu ayanakeni. What? Tunatweshi kulombela kwa antaña jetu. Very good. Yes, we pray. Yes, very good. We pray. Owu mazu ekala mumukanda. Owu mazu ekala mumukanda, natweshi kulombela akwetu nshidi jawu ayanakeni. Yes, it's the Bible. Pray so that God forgive this. God forgive that. Mwani. This, in that, you know, tudi tataña. Eña mwani. If tudi tata netu. Eña mwani. Tudi kushanwe. Eña mwani. Here you said, tata, Mister Musokola. Eña mwani. Think you're doing tata kuna, nina mbangala hanu. Nukuholoki. Netu. Eña mwani. Namwa kule chatame Mister Musokola, chamwe nina mbangala tata, you beat me and I fall down here. I stand up here. Amen. That, wait, wait, wait. So, kuli amunu. Two things here. Either retaliate fighting here, or I wake up and said, please, God forgive this man for what has done, for the sin he has done. Forgive him for beating me. Forgive him. Simple. Eña mwani. I'm not talking about nami, neyi tunadiluwañeshenu nanami, munatweshi kuñanakena. Chachiwahi. Ilaña, hitunatweshi. Okay. Come ahead, come. Neyi nayiluwañeshenu, munatweshi kuñanakena. Nakwanakena, indi mwani. Ilaña and also God forgive you. Hitunatweshi kulomba kudi Nzambi, kulonda anakeni nshidi jawakwetuku. No, no, no. Eña mwani. Tiyenu awa mazu mwani, mumukanda wa Mark chapter 2 verse 10. Mwanta Yesu nindi, ilaña nalondi mwiluki nenu, Mwana kaMuntu wukweti wanta wakwanakena antu nshidi jawu hanu hanka hamaseki. Komana wudi nañovu yakwanakena antu nshidi jawu hamaseki hinyi? Nzambi tahindi etu? Tata Nzambi. Eña mwani. Dichi etu tunatweshi kwimenaku akwetu mwipwata dawu kulonda Nzambi ayanakeni. Etu twalomba, twalomba, we ask God. Ilaña anatuleji mumukanda kulomba kudi Nzambi kulonda anakeni akwetu nshidi jawu. Anatuleji nawu twanakeni akwetu. Amen. The prayer, the Lord's Prayer. Amen. Are you able to recite it, Ismail? Tunatweshi mwani. Yeah, just chant that. Tutañenu mwani the Lord's Prayer. The Lord's Prayer. Tutañenu mwani china isonekuwu. Okay. Mwani vile mwani. Ichi chuma chachiwahi nankashi. Amaiti kuwa. Thank you, Tata. Chuma chachiwahi kuhanjika. Chuma chachiwahi kuhanjika naNzambi. Eña mwani. Mu verse ya 9. Now, chimukulombelela, lombelenu ñanenu, Tata yetu wekala mwiwulu, ijina deyi dijili, wanta weyi winzi, muchima weyi awili hamaseki, neyi chawilañayi mwiwulu. Twinki kuda kwetu kutukukeña lelu, twanakeni nyikudi yetu. Neyi chitunanakeni akweti nyikudi nanetu. Munatiyi ochu nasoneku adi chamu. Eña mwani. Ni verse 13 now, bayi wututwala mukuteshaku, ilaña twamwini kukutama. Muloña wanta wekala weyi eyi, niñovu, nilubanji lwakulema, haya nyaka. Amen. Amen. Okay. E mwani. Nemu nafwili nololu kuchuma chimu hena hanu. Ami nahosha nami neyi muntu ishi chemwani chinafu, nukufuntilahu nami. Eña chachiwahi etu, neyi anatuluwañeshi kudi akwetu kuyanakena. Indi mwani. Ilaña etu, hitudi neluña mumukanda waNzambi dakushimuna nawu tunatweshi kwimenaku akwetu, kulonda twilembeleli kudi Nzambi nshidi jawu ayanakenuku. Imu mukanda anasoneki nawu, neyi tunatañi nawu, mu verse ya 12. Twanakeni nyikudi yetu. Tunakulomba kudi Nzambi. Nzambi. Tunakwila ñahi? Ñanakeni. Tata, tunakwila ñahi? Tunakulomba kudi Nzambi. Very good. Just there. E mwani. Just there, we come, Tata. E mwani. Tunakulomba kudi nyi? Kudi Nzambi. Tunakwila hadi ñovu jetu. Tiyenu ña mwani. Natiyi mwani. Imu verse tunasoneki nawu munahosheli adi chamu Tata. Imu verse nashimuni nawu, eyi aweni halwe iye wunakulomba kudi nyi? Kudi Nzambi. Munakutiya indi? Eyi wunakulomba kudi Nzambi. Ilaña mumazu mwahosha nenu, enu ona muntu munawani nawu wukufwa, mukumulombelelaku kudi Nzambi kulonda nshidi jindi eli ñahi? Amwanakeni. You see that? I'm saying, we ask God that tunakulomba Nzambi kulonda amwanakeni. Not me to, Nzambi kulonda amwanakeni. We ask God to forgive. I'm saying that, listen that, if I hit you one, I beat you. Neta, or you beat me, you kuñeta, nukuholoka kunu ami ground here. I ask God, God, please forgive this man. Forgive him for what, for the wrong he's doing. Mwani, good. Kwiji, hela neyi mukulomba mwenomu, neyi chimunatoñojoki. Nenu ona muntu wuneli dehi wujila, wunatwambi, wuneli yuma yatama chochichi. Nzambi amwanakeni. Ona muntu wafwa nikufwa. Enu munalombeli, wukushika mwiwulu ndene. Good, yes, good, that it's good. Wukushika ndene. It's not me to say yes. Neyi mukutoñojoka kwenda mukanda, ona muntu watela kushika tahindi ndene? Tata, it's God now. It's yena Nzambi wakela judge that, not you. Wakela judge. That you can say neyi muntu muloña lelu, that you want. Tata, wait, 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 tata, yes. Yes, tata. So, that one, can you say neyi, muloña chinalombeleliwu muntu yamwene yuku, nawu muntu wese sila mwene, muntu nalemu Nzambi. Can you say that you? Mwani. Can you say it? Mwani vide mwani. Neyi yami nadi kuwana ona muntu, wunakufwa, nakukeña kuya nakufwa. E mwani, wumi nakehi 10 minutes so, neyi china. Because according to you, you know, neyi muntu kweli wekela, chili yekela ñahi? E mwani, tiyenu mwani, ami chinikumukwasha iwu muntu. Muntu wejima ichwakeña, chikufwila chimukwashi ku spirit. Muloña kukwasha wejima chumukwasha muntu kumujimba. Antu anakwinza kuchipatela, tata. Nazata kuchipatela, ninkaña itumbu, nikumadiki nawana kuchipatela antu anakwinza na itumbu. Muloña nayikeña, ndi mwani. Ilaña tiyenu dinu, ami hakwikala nidi muntu wazata kuchipatela, neluki nami wumi wamuntu wadi mpinji jejima wukwila ñahi? Kufumamu. Muntu natweshi kufwa. Dichi kwesekana mukanda waNzambi, kudi maluña añahi? Ayedi. Kudi iluña dadiwahi, kwayaña ana anasambili kwanakena nshidi jawu. Kudi niluña datama, kwayaña ana anabuli kwanakena nshidi jawu kudi nyi? Kudi Nzambi. Dichi tiyenu chinelaña kuchipatela. Neyi muntu nenzi kuchipatela, nikumwinka itumbu, nikuhanjeka nindi, ilaña kunsa yachu, nikumuleja nami itumbu inakukwinka ikukwasha kapinji kantesha. Kumadiki nefuku diwana katiya nawu neli ñahi, wunafwi, indi kwiji ami nakela ñahi, nakafwa. Dichi wukwashi walala iwu. Nzambi wudi nakufwila nindi achwanakeni nshidi jechu jejima kulonda nechu nafwi, echu kashakami nindi munka mwiwulu, yena hatelaña hanshidiku. Ilaña natweshi kuchwanakena. Dichi nshidi jetu kuchwanakena ñahi Nzambi? Ami hinidi mwiluña dakulombela kudi Nzambi wuna nshidi jeyi akwanakenuku. Ilaña nukuleja tiyenu, Nzambi wasejeli kukeña. Watemesheli mwanindi Yesu. Mwanta Yesu wenjili hanu hamaseki, nakukeñakeña nikwamwina echu akwanshidi ajimbala, echu neli wujila, echu natwambi, echu nachukani, echu nabuli kwovwahila anvwali. Dichi dinu nenkumu nshimbi. Nindi neyi wukeña neyi nshidi jeyi akwanakeni, eyi watela kwila oti chuma aweni. Muloña ami natweshi kutambwila wamwinu mukwechuku. Chikutwesheka wanyi. Ami natweshi kulombela mukwechu nshidi jindi amwanakeni kudi Nzambiku. Ami nidi mukwanshidi yoyena. Dichi ilaña dinu, Nzambi nenkumu nshimbi nindi, owu muntu wukumukuhwelela mwanindi anatemeshi, yena nshidi jindi akwila ñahi? Akumwanakena. Owu mazu adi mumukanda wanyi? Owu mazu adi mumukanda waNzambi. Tunafumi nakutaña mumukanda wa Marku, chapter 2, verse 10. Mwanta Yesu nindi, nalonda mwiluki nenu, hanu hamaseki kwosi muntu natweshi kwanakena nshidi, ilaña chiña mwana kanyi? KaNzambi. Dichi Mwanta Yesu, ona atemesheliwu kudi Nzambi, wenjili nakufwila eyi mukwetu. Yena wafwilili ivumbi, wafwilili amakombi, wafwilili akakubula kwovwahila anvwali, wafwilili antu ejima. Nshidi jejima. Dichi eyi, neyi wunakukeña neyi wupuluki lelu, muloña 10 minutes wukuhanda wanyi. Chidi kukufwa. Eyi watela kudizoza mumuchima weyi, shinshika kumudimu nakuzatili Yesu kunka kukulusu. Yesu wakufwilili. Wakufweteleli muloña weyi wejima wanshidi kunka kukulusu. Dichi nawu wejima wukumukuhwelela Yesu nawu wamufwilili hanshidi jindi kukulusu, amujikili mwijamu, ifuku damuchisachu wasañukili mukufwa, owu muntu akumwanakena nshidi jindi. Muloña kuchwanakena nshidi kunemeni hamashi aYesu. Mudi Hebrew chapter 9 verse 22 anachunki mazu nawu, chakadi kupwekesha mashi kwosi kwanakena nshidi. Indi mwani. Ilaña mwitoñojoka yawantu amakwawu nawu, neyi chikubula kumulombela iwu muntu, nshidi jindi akumwanakenaku. Ilaña mumukanda nawu, chakadi kupwekesha mashi kwosi kwanakena nshidi. Twatela kulondela imwidi mwani? Nenu ñahi? Antu amakwawu akushimuna nawu, neyi chunamwani muntu nakufwa, chukumulombelela kulonda nshidi jindi eli ñahi? Amwanakeni. Ikufwila kumukwasha ndi mwani. Ilaña mumukanda nawu, chakadi kupwekesha mashi kwosi kwanakena nshidi. Dichi neyi muntu chukumulombelela hohu kudi Nzambi nechu nshidi jindi amwanakeni, chakubula kumuleja nechu amukuhweleli Kristu Yesu wamufwilili kukulusu, ona muntu neyi kufwa kuya mwiwulu, tata? Hakuya koko. Eña mwani, chimunatiyi, iwu tata nakañanyi kushimuna nsañu yayiwahi kudi iwu muntu nawa wakeña kufwa chalufuchi lufuchi. Neseki kumukonkomwena, kulonda atweshi kumushimwina iwu ntaña yechimwini Zambia, wunadimbuki nakatukutuku nawa wakeña kufwa mudi ikunku yampinji 10, yena nakañanyi kumuleja nsañu yayiwahi. Nakuhosha nindi, dichi neyi wukumukwasha neyi indi, dichi neyi wukumukwasha neyi indi. Chinakulumbulula nawu yena nsañu yayiwahi hayilukaku. Muloña neyi wadiña wayiluka, wadi kushindamena hakumukwasha iwu muntu, wadi kufwila amukwashi kuspiritu, muloña neluki nindi wudi nakufwa. Hela neyi wukwesekeja kumutemwishila kuchipatela wunakufwa. Dichi itoñojoka yinamwekesha yakumwekesha nawu hiyayiluka kwawu nsañu yayiwahuku. Komana muntu wejima wunamukuhweleli Kristu Yesu, watela eluki nsañu yayiwahi chumanyi? Muntu weluka nsañu yayiwahi natweshi kukañanya kuleja mukwawu nsañu yayiwahuku. Dichi lelu anakañanyi kushimuna awa tata, bwekalela nsañu yayiwahi. Ichuma chansonyi mwani. Twalenu mazu kumatu ejima, twalenu, o twalenu. Nsañu yaku keña kwa Mwanta Yesu, twalenu, o twalenu, o twalenu, twalenu, mazu kumatu ejima aheseki. Mutena wakuyitoñekela ejima aheseki.